回去了对不对？这个咱们听说没了， 那这个忙的， 没回去了。 好嘞。你就是这。等起来叫这种好回去。这个等起来好回去。这个说，我让他碰这个。ཁྱེད་ནི་མེད་ག། ལོ་ཐེ་ཡག་ཏང་གི་ས་ཡ། ཐེ་ཡ། ཡུག་ཅིག་ཁིལ་མེད། དེ། ཐང་ལ་ནི་ཕྲ་ནི་ནི་ར་ནི་ཡ་ན། ཧོ་ལང་ཀོང་ཕྲ། ཧོ་ལང་ཀོང་ནོ། ད་ཁི་ཐར་ཐག་ལ་ལ་མི་སང་གི་ར། ཐེ་ཐང་ལ་ནི་ཕྲ་སི་ནི་ནེ་ཁུ་ན་ནོ་དི་ཏེ་ཁུ་ན། ཡ་ཙི་གི་ད་ཁྱིམ་ཐེ་བ། ནི་ནེ་ཁུ་ན་ནོ་དི་ཏེ་ཁུ་ན་ད་ཐང་ལ་ནི་ཁུ་ན་ནོ། ཁ་སི་ནོ། ཚུ་ཚོད་ཀ་ཡ་ནི་ཁི་ལི་ཁིག་མ་ཆི་མོ། སི་ཁོང་ནི་ཡ་ཆི། འདི་ལོ་ཁན་ཏེ་ཆི་མ་སི་ར་སི་ནི་མ། ཆི་ཁི་ཏུ་ཀ་ཏེ་ཆི་ག་ཁོ་ལ་ཡང་ཁི་ལི་ཁི་ནི་ཡ་ཁི་ལི་ལ། ཡ་ཡ། ད་ནི་ད་གུ་ཁི་གང་ག་ཁ། ཏུ་སི་ནི་བ། ཨོ། སྟེ་ཀུ་ལོ་ཁི་ས་ཁྱེད་སི་ནི་ད་ནི་ཀུ་ལོ་སི་ནི་བ། ཐོ་གུ་ལོ་ནི་གི་སི་ར་མ་ཐ་ནི་གི་སི་ར་ཡ། མ་སེ། པོ་ནི་ནི་བ། ནི་ཁ་ནི་ནི་སི་ར་ཁ་ནི་ཐོ་ནི་ཏེ། པུ་ར་ག་ཅི་ལ་བེ། ཐོ་ནི་ནི་ཨོ་ཐོ་ནི་ཅི། ཡ་གི་ལ། ཅི་སི་ར་ནི་བ་ཤ་ག་ལ། ནི་གི་ཏེ་ཅི་སི། ཅི་སི་སང་ཅི་གུམ་བེ། ཐུ་གོ་ལོ་ཏི་ཁི་ནི་གི་སེ་གོ་མེ་ད། ཅི་ཅོ་ལ་ཅི་གོ་ལ་ཏི་ཁམ་པ་ལ་ས་ལེ། ཐ་ནི་ཡོང་གི་ད་ར། ཏི་ཤོ་ཏི་གོ་གི་ད། སྐད་ནི་ཅོ་ལ། ཁོ་ལ་ལ་ཐོ་ལ། ཡ་གོ་ལ་གོ་ལ་ལ་ཏང་གོ་ལ་ཏང་བ་ཅིལ་ཏོ་ཨ་ཏི་གོ་ལ། ཨོ་ཆི་མོ་བར་ཤི་ཡ། ཁྱེད་ཏོ་ལོ་ཧ་ན་མ་ལ་ཧ་ཅི་ན་མ་ལ་ཧ་ལ་ཅི་ཏོ་ཀ་ཏོ་ཅི་ག་ཏོ་ལོ་མེ་ཏོ་ལོ་ཛ་ཐོ་ལོ་ཝ་ཅི་ག་སྟ་མ་ལ། ཨོ་ཡོ། སི་པ། ས་ཡི་ནེ་པ། ཡི་ནེ་ཏོ་ཏུམ་པ། ཕ་ས་ཡི་ཏོ་ཕུ་པ། ཨོ་ཡོ། ཏོ་ཁོ་པོ་ཆུམ་པ། ཏོ་ཕ་ལ་ཏོ་ཁོ་ཕ་ལ་མ། ཅོ་ས་ཅི་ཅི་ར་བ་རེ་ཅེ། ཨུ་ནི་ལ་བི་ས་ཁི་ནི་ཁ་རི་ཅི་ཀ་ཐུ་ཏོ། རི་ཅི་ཀ། ཅི་ཀ་ཏོ་ད་ཏོ་ཧྥུ་ཙི། ཧྥུ་ཙི་ཨོ་ཏུ་ཏོ་ར། ཆི་མོ་ཨ་ཧྲི་ནི་ལ་རུ། ཧྲི་ལ་ར། ལ་ར། ཏོ་འདི་ཧྥུ་ཙི་ཀུ་ལོ་རི་ཏེ། པོ་ཚ་བི་ཡ་ཏ་སི་ཀུ་ལོ་སི་ཡ་མི་ས། ཏུ་ཀུ་ལོ་ཆ་ནི་ཏ་ཧ་ནི་གི་ཏེ་བི། མང་ཏེ་ད། ཡ། ཚ་ཅི་ཉ་སི་བ། ཉ་ཅི་གོ་ཏུམ་བ། ཨ་ཏུ་ད་ཏི་བ་རེ། ཧ། འོ་ན་བེ་ཅི་ཟེར་བ། ང་རོབ་ཅིག་ཅིག། ཅེ་ས་སེར་ལི་ཁི་ལི་ཡ། ཡེ་ཆེན། ཅོ་ཅི་ན་ཟེར་ནེ་བུ་པུ། ད་ཅི་ཟེར་བུ་པུ། གར་མོ། གར་མོ། བུ་ཙི་ལོ་ན་ས་ཐ། ཡེ་སི་ཡ་ལོ། ཨ་ཅེ་ལོ་ལ་ས། བང་གི་སར་ཀི་ཏི་ཀི་ཨ་ཁ་ལི་ལི་ཀི་ལི་ན་ཕྱ། པྱང་ཤི་ལ་མ་ཆི་ཁ་མི་ཏེ་ད་ཨོ། ཨུ་ལ་ཧེ་ཅོ་ཏུ་ལ་ཏུ་ལ་ལ་རེ་བ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། སན་ཏ་ཟུ་ཅོ། སན་ཏ་ཟུ་ཅོ་མ་ཇི་ཇི་ཇེ་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཧྲ་ཏི་ཏ་རེ། ཧྲ་ཏི་ཏ་རེ་ཏི་ཧེ་ནི་ཏི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཉན་གོ་སུ་ཨ་ཀེ། ཉན་གོ་སུ་ཀེ་ཏི་ཀེ་ནི་ཏི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ ཅོ། སུ་སུ་བ་ཤེ། སུ་སུ་བོ་ཅི་ད་ཅི་ཅི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཧོར་བ་ཧོ་མི་ཨོ་ཅི་ག་ཟི་བུ་ཅི་ག་ཟི་བུ་རུ་ནི་ཅི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ ཧེ་ཅོ། ཏ་བོ་བུ་སེ་ཏ་བོ་བུ་སེ་ནོ་རུ་ནི་ཅི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཧོར་བ་ཧོ་མི་ཧོར་བ་ཧོ་མི་སུ་ཅི་ནི་ཅི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། མུ་ཅི་ཅི་བ་མུ་ཅི་ཅི་བ་སི་ཧེ་ནི་ཅི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཨ་ལ་ཧོ་ཧེ་ཨ་ལ་ཧོ་ཧེ་ཅུ་ཅ་ནི་ཅི་ཀེ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཚོགས་ཁོ་ན་ལ་ཁེ་ཏོ་ནི་གི་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནི་མི་ཏེ་ནེ་ནི་གི་ཏེ་ནེ་སན་ཏན་སོ་ཅོ། ཉམ་མ་ལི་ནི་ཅི་གི་བ། སན་ཏན་སོ་ཅོ་ན། སན་ཏན་སོ་ཅོ། ནི་ཏ་ཕྱེ་ནོ། ཐེས་ཁོ་ནི། ནི་ཏ་ནོ། ནི་ཏ། སན་ཏན་སོ་ཅོ་ན། སན་ཏན་སོ་ཅོ། ཐེ་ནི་ཏ་ནི་ སན་ཏན་སོ་ཅོ་མ་ཅེ་བོ་རི་མ་ལ། མ་ནི་ཅི་གི་ཕྱེ་ནོ་ཁོ་ན། ནག་ནོ་ཧྥ། ཧྥ་ཏི་ཏོ་རེ་བ་ཏེ་ཁན་ཅི་གི་ཕྱེ་ནོ། མྱང་ཀུ་སི་གི་བ། ཧྲ་བ་ཤ་ཅི་ག་མྱང་ཀུ་སི་ཀུན་བ་ད་ཅི་ཀིན་ཅི་གི་ད། སུ་སུ་བོ་ཤེ་ད། ད་ནི་ཅི་གི་ད། ཁ་སི་བོ་ནུ་ནི་ཅི་གི་ད། ཅི་ཅི་གི་ཏེ་ཅི་ཅི་ནུ་ཏེ། ཏེ་ཏོ་ཏེ་ཏ་བོ་ཏེ་ཏ་ ཏ་བོ་ཕུ་སེ། ཏ་ བོ་ཕུ་སེ་ནོ་ནི་ཏེ་ཧ་ཏོ་ཞིག་གོ་ཁ། ཏ་རེ་ཞིག་གོ་ཁ་ཞིག་གི་ནི་ཏ། ཏེ་ཧོར་གོ་ཧོ་མི་ཡེ་གི་ཆུན་ཏ། སུ་ཅིན་ཏེ་གེ། མ་ཅི་ཅིན་བ་ཏི་བ་ན། ཧེ་ནི་ཏེ་གེ། ཨ་ལ་ཧོ་ཧེ། ཨ་ལ་ཧོ་ཧེ། ཏུ་གོ། ཧེ་ནི་ཅི་གི། ཅུ་ཅི་ནི་ཅི་གི། ཅུ་ཅི་ནི་ཅི་གི། ནི་ཧེ་ནི་ཅུ་ཅི་ཏུག་ཏུ་མ། ནི་ཏུ་ཁོ་ནི་ཅུ་ཅི་ཏུག་ཏུ་མ། ཏུ་ཏ་ལ་ཞིག་གོ་ཧམ་ཏུ་ཅུ་ ཅི་ནི་ཅི་གི། ཞིག་གོ་ཧམ་ཏུ། ཏེ་ནི་ག་ཏོ་ལ། ན་ཏུ་ཆོ་ཏེ་ལ་ནི་ཏུ་ཀུ་ཏེ་ཏི་ཏ་ས། ཏི་ར་བ་ཏ་ཏི་ར་ནི། ཀི་ཏེ་ནི་ཀི་ཏ་ཏེ་ནི། 你知道 ཧེ་ཅོ་ཏི་ལ། ཧེ་ཅོ་ཏི་ལ་ཏི་ལ་ལ་རེ་བ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཐོ་རོ་ཏི་སི་ཐོ་རོ་ཏི་སི་ཏ་ལ་ཅི་རེ་བ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཝེ་ཏོ་ཏི་སི་ཝེ་ཏོ་ཏི་སི་ཙེ་རི་ཅི་རེ་བ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། སན་ཏན་སོ་ཅོ། སན་ཏན་སོ་ཅོ་མ་ལི་ནི་ཅི་གི་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཧྲོན་ཐེ་ཙོ་རི་ཧྲོན་ཐེ་ཙོ་རི་ཅི་གི་ནི་ཅི་གི་ཧེ་ཅོ་ ཧེ་ཅོ། གྲགས་ལ་མ་ན། གྲགས་ལ་མ། ཧྥོ་ལམ་པོ་ཤེ། ཧྥོ་ལམ་ཆི་བི་ཅི། ནེ་པུ་སི་ཀི་ཏ་ཆི། ཨོ་ཡ། ཨ་མྱང་ཀུ་སི་ཀ། མྱང་ཀུ་སི་ཀ། མྱང་ཀུ་སི་ཀ། ཆི་ཀ་ནི་ཅི་ཀ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཧྥོ་ལམ་པོ་ཤེ། ཧྥོ་ལམ་པོ་ཤེ། ཏ་ལི་ནི་ཅི་ཀ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཏ་པོ་ཕུ་སེ། ཏ་པོ་ཕུ་སེ་ནོ་རུ་ནི་ཅི་ཀ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཆི་ཧ་ཡུར་བུ། ཆི་ཧ་ཡུར་བུ་ནོ་རུ་ནི་ཅི་ཀ་ཧེ་ཅོ་ཧེ་ཅོ། ཧོང་ཧ་ཧོར་མི། ཧོང་ཧ་ཧོར་མི་ ཚུལ་ཁྲིམས་ནི་ཇི་ག་ཧེ་ཆོ་ཧེ་ཆོ། ཨ་ལ་ཐི་ཝ་ཨ་ལ་ཐི་ཝ་ཧྲི་ཧེ་ནི་ཇི་ག་ཧེ་ཆོ་ཧེ་ཆོ། ཨ་ལ་ཧ་ཧེ་ཨ་ལ་ཧ་ཧེ་ཆུ་ཅ་ནི་ཇི་ག་ཧེ་ཆོ་ཧེ་ཆོ། ཨ་ཡ། འབད་ནོ། འབད་ནོ། ར་ཏི་ཡ། ཐག་ཨ་ནི་ཆ་ཆ། ཤི་ཨ་ཐག་ག་ལ། ཡ། ནི་སུ་ཏི་སུ་ས། 走那个聊天过去，我这。 就那个。